Jar, jar, jar. Eki, Eki, Eki. Tahu aja punya bola. Ai, kande kadei, kadei lalo re. Ya, ya, ya. Ayo, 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 ayo. Ulang, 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 ulang. Ede jemput bola. Rai, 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 rai. Rai. Rai, caleng, Omer, oke. Tapi posisi abrejang, Boy. Mundur, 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 lari. Mbali ari dia berada. Yo, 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 ara, ara, yo, ara, ara. Tenang, bola, mbei. Tahan, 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 Riki. Hengga, hengga, apa mau tak, apa, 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 Riki, Riki. Ari lalon sa. Weha ke. Mate, apa ngana ke? Sarama apa? Au la tindakan tadi. Sangat laki bos deh. Dou, dou, salah. Riki. Tenang, kontrol. Raka. Raka, raka. Baco, weha. Eki. Riki, Riki, Riki. Dua, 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 dua. Tenang, kontrol. Dorong dei. Luas lah. Tenang, Naska. Main, main. One, weha, one. Beraka. Oh. Au, cakar roka ndaka tu. Ede na, Haji. De, kerata. Tenang, tenang. Tenang, tenang, de, Pak. Hei. Ngapa inahan, Pak? Tenang, Boy. De, satu dari re. Lu'u, Rizky. Mbei, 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 mbei. Weha mboda posisi kosong. Melebar, melebar. Aina do'o lalo. Halo. De, aina posisi jauh, Rizky. Luga wa, luga wa. NS Rizky, tetap posisi re. Hori, hori, Ansar. Nah, era. Mundur, mundur, ya, mundur, mundur. Ara, ara, ara. Lu mboda boha, Naska. Empat enam, empat enam, mbei, mbei, mbei lalo, mbei. Mbei lalo. Ede ara re. Ara. Empat enam, empat enam. Ngeri, ngeri, ngeri. Ngeri lalo. Baik. Bota lalo. Sip, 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 sip. Ulang, ulang. Dua minggu, dua minggu taho re. Tolong minggu cerita lagi. Baik. Bota lalo. Eki, tau ra, Eki. Ya, pas lah. Tenang, tenang, tenang. Kontrol. Dei. Suruh rau terai la Boy, au terai santen la Boy ya. Boy. Potong bola, Boy. Ara, rungka ra bola. Rungka ra bola. Oke, Boy, Boy, Boy. Boy, le bola lo. Ayo. Ba, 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 ba. Caru, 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 caru. Weha, weha, o. Tenang, Naska. Tenang to'i. Tenang to'i. Press, press, tara, tara. Lampa cari lalo, lampa cari lalo. Tenang, dorong batu lagi. Dorong batu lagi. Alah. Mbei dei lalo, beda deh. Cari, oh, saya, saya. Gege. Aina mbei ruang. Geser, geser, press, geser, press, geser. Gaba, maju gaba. Eki. Tio garis ari lalo re, lain ari lape de. Ari lalo, Eki. Rai Eki, rai Eki, rai Eki, rai Eki. Alae, ngeri lalo. Rai, rai, rai. Terus, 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 terus. Ngeri. Shoot lalo ni. Nah, one. Nah. Aka kamera mete. Suruh Boy. Mbei, mbei ara re. Ae, Eki. Tenang. Paksa. Tenang, tenang, Bos, tenang, Bos. Eki, Eki. Eki, kau Eki. Eki, bau cau botang, mantap. Eru, eru. Oke. Rapel, rapel, Pak. Ker, tengar. Boy, Boy, Boy. De. Naska, Naska. Kurang gua. Ready, ready. De. Main, main, main. Lagi apa? Pindah, pindah, Bang, pindah. Ki, lagi, Ki. Jauh, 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 jauh. Jauh doang. Bota, jauh. De. Boy, Boy. Ede bota. Ari lalo. Kau, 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 weha, weha. Weha, kau, weha, do delapan deh, mau, kerata, mau. Kerata. Bagus. Gol. Nah, harus. Gol, bisa. Gol, tanpa ada orang. Sorry, sorry, sorry. Tuh, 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 tuh. Tahan, tahan. Ra, ra. Iya. Tahan, tenang. Pam, pam, pam. Mbei, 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 mbei. Nah, nah, ini simpan deh. Tuh. Bagus. Iya. Dorong, kawan, la Naska. Bel, bel. Jemput, Sma. Baba. Ba, ba, ba. Be upa ne. Halo, Erik. Monggo tenan, Pak. Pagi re, pagi re. Ya. Oke. Jatang saya, jatang saya. Rapo, rapo, rapo. Aina mbei ruang dou ndi nggoce kaina. Pres, oe. Aina mbei. Bos. Mundur, mundur. One. Ceri ye, ceri ye. Ceri. Bola kipe ta da, mai, mai. Tele balik. Berarti si Akbar ini pasti batu ngarana. Kalau kan iya. Suru, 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 suru. Ngena ba tenga. Suru. Suru, Bro. Ngena ta awa, ngena ta awa. Ya, jelas. Ngena ta awa re. Jumpa aku. Ngena ta awa, ngena ta awa. Bau, belum maru. Dorong, dorong, batu. Bodo, bodo. Bune. Oh, hindari, Man. Siap, siap, Pak. Oh, iya. Bandra, lain, dia lain longkang. One, aku, aku. One. Boy, balik batang, Boy. Coba sekarang. Coba cepi ini. Mantap. Caru. Asik. Musuh, musuh. Tenang, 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 tenang. Bila sampai. Ini. Sekali, One, sekali, One. Rizky, Rizky. Gol lah. Patut di. Alah, gila. Geser lah arah. Rizky. Rizky. Pendek. Tenang, tenang, average ya. Siap, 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 siap. Suru, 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 suru. Lu mana sih? Tenang, tenang. Buka. Tenang. Rai. Eri. Rai ke, Rai ke. Bagus. Suru, suru, suru. Rai, Rai, Rai. Rai, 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 langsung. Langsung. De. Halo, ya Allah. Taur naskah. Taur tem saya. Cepat, bagus. Va, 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 sana, Va. Tenang. Tenang. Up, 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 up. Ari, ari, ari. Ari. Terus, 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 terus. Eri, Eri lu, Eri. Iki lalo. Eru. Eru bola ka. Balik. Batu dah. Lu, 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 Jai, Jai, Jai. Tio ele, Jai, ya. Tio ele na. Ya, nanti, nanti, nanti. Losa, Rai. Suru Jai, suru Jai. Ini loh, Rai, Rai, Rai. Ini, bah. Batu, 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 batu terus. Lama, lama, lama. Ele to, ele to. Oha ma. Ara kengge re. Oke. Caru, caru. Rai. Rai, cari lalo anta cari, Rai, cari. Rai, lu tanra. Ale ama, woha. Ngena, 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 ngena. Ara, ara, Ki, ara, Ki, ara, Ki. Ki op, ikian, Rai, gitu. Ngena, ngena, ngena. Ara, ara, ara. Suru, suru, suru. Woi, woi, woi. Woha. Woi, ama. Itu. Itu mah lo kawan. Dia tuh. Tole, tole, tole. Bola lo, ara. Bagus. Cepe posisi lagi, cepe posisi lagi ya. Batu, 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 Iki. Cari, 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 orang kota. Tenang, tenang, Ki. Ayo, tahu, ayo, tahu. Tenang. Nanti, nanti. Bagus. Main, main, main. Main, main, main. Ya, bola tengah. De. Mundur. Au lampa, taji lampa. Mundur, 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 mundur. Batu, Eri, batu. Secari. Tapi Brian sempor, Brian de. Di, wati, Bu. Garis tengah, Bre. Garis tengah. Oh, oke, sih. Ibaratkan bola apa pernah sih? Bayangi, bayangi, mantap. Keru, keru, keru. Ayo paksa. Udah ya. Gai, cepat. Kasih. Taruh, taruh, taruh. Tenang. Ara, Ba. Pa, pa, pa. Au di hura ara tau. Sara jawab dohon, patahkan jauh. Berentu mama re. Tenang, tenang. Muncul Iki, muncul Iki. Ara Iki, ara Iki. Eri, Eri lalo, Eri lalo. Tenang, One, kontrol. Rai, Rai, Rai. Rai, iya. Rai. Kecil lawannya lupa, dong soal. Soal, One. De. Kecil mata lupa. Tapi masih.